Snăn lŏ hĭn kơ ăč ƀai bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ mpŭ kơ jih jang găp djuê êpul anak čư̆ čhiăng Dega drei, dôk hlăm čar dap kngư, leh anăn hlăm čar Siam anei, amâodah hlăm čar Amêrik, snăn. Snăn kăp mơ̆ hlăm đŭng hlăm êwa anei, hlăm wăk Daniel anei, snăn kâo mâo čiăng lu klei msĕ si klei mblang ƀai ƀiă čih nik mâo num num ênap ôh, snăn. Si ngă arăng pia êpul. Snăn. Msĕ si drông lăn ala anei, ñu mâo êpul tơƀuh êmô kbao, ñu mâo êpul anei, êpul dih, lu yơh êpul. Snăn ñu dah hlăm mnơ̆ng, dah hlăm mnơ̆ng ñu bi drăm êpul, ñu bi mnuh, snăn. Snăn anak čư̆ čhiăng Dega drei, arăng hĭn ñu mâo lu klei, anei ñu mâo klei kô̆ mjing klei êpul. Lu đŭm đă ară hlâo dih ñu mâo sa ƀar dua, snăn. Snăn klei êpul anei, tui si klei mĭn mnuih, klei mĭn mnuih ƀiădah msĕ si hlăm ñu anăn, hlăm pô anăn, snăn msĕ si klei kđeh čiăng. Ñu dlăng leh ñu Yuăn pia amâo mâo hŏp ôh, amâo mâo gôp ôh, ñu dôk mbĭt. Tơdah ñu dôk mbĭt leh anăn ñu mâo klei tranh giành, Yuăn pia dôk, snăn mâo klei tranh giành. Ñu không được phù hợp, snăn. Anăn ñu srăng ngă lŏ kông jing hlăm êpul mkăn, snăn. Snăn hlăm lŏ kơ ênuk đŭm đă ară hlâo msĕ mơh, ñu mâo anôk klei hưn klei mrâo mrang jăk hlăm ƀĭng kna Khua Yang. Snăn, kâo ƀai bi hmô snăn. Msĕ si Y-Pêtrôs hŏng Mathiơ, hăt si Y-Pôl hŏng Silas, snăn, leh anăn Y-Yakơ hŏng ñu, leh anăn ñu mâo bra hiu, ñu bi gôp mơh, snăn. Anăn msĕ si drei ară anei si mơh, ñu mâo lu anôk êpul, drei ƀuh anôk čiăng kuăn tui si kđeh čiăng, snăn. Snăn klei msĕ si klei bi kah mbha yơh. Tơdah mâo klei kah mbha, tơdah mâo klei čŏng, tơdah mâo klei ăl. Anei, anăn mrâo anăn anei, drei čiăng hĭn. Tơdah anôk msa anôk êpul, drei mâo klei kah dua, klei kah tlâo, msĕ kyua klei čŏng, klei ăl, klei nač. Anei msĕ si hlăm Yakơ, drei pă êpul anăn mơ̆ng kbiă hriê, klei mâo klei bi blah ngă, kyua klei bi tluh. Snăn. Yua kbiă mơ̆ng anôk klei ai tiê ñu tluh yơh. Anăn yơh, truh mâo klei čŏng, mâo klei ăl, mâo klei nač, leh truh klei bi blah ngă. Klei bi ktư̆ juă hdơ̆ng găp, klei ngă djŏ hdơ̆ng găp. Anăn ară anei hĭn drei ƀuh hlăm êpul, msĕ si ala čar anôk dap kngư drei, hlăm anôk klei đăo, snăn ñu mâo lu snăk klei êpul, đa hlăm anôk, nao hlăm anôk Hội Thánh Tin Lành miền Nam, miền Nam, snăn. Ƀiădah lĕ ñu dôk hlăm Tư Gia, đa lĕ ñu nao hlăm Phúc Âm Truyền Giáo mâo mơh, snăn đa lĕ Cơ Đốc Truyền Giảng ăt mâo mơh. Ya ngă, ƀiădah lĕ pô gai gĭt hdră anăn, drei amâo dưi thâo, snăn. Ƀuh ară anei hĭn lu anôk phung drei, ƀiădah lĕ drei lĕ bi kah êpul. Ƀiădah phung djă gai hdră anăn, ñu mâo mâo klei, msĕ si klei myang Aê Diê, kâo lač lu snăn yơh. Leh anăn tui si kđeh drei čiăng. Snăn arăng ƀuh, tăp năng arăng mâo nao kƀĭn, tăp năng arăng mâo nao bi mguôp, snăn. Ƀiădah dăng bi djŏ dăng ñu mơh ñu dưi bi mguôp. Dăng mâo djŏ dăng ñu bi mguôp. Anăn klei êpul. Êpul anăn, anăn ñu kông jing đa êpul anei, đa êpul dih, anăn snăn. Ƀiădah lĕ jih klei anei, brei drei mâo klei mĭn sa. Drei lĕ jing mâo, anăn jing sa Aê Diê. Sa Yang Mngăt Jăk, sa Yang Mngăt Krist. Drei tập trung hơn. Ƀiădah lĕ, đăm mâo klei bi čŏng, đăm klei mâo klei bi ăl. Ƀiădah, êpul anăn drei srăng ăt mâo mơh, drei msĕ si klei bi čiăng bi tuôm mbĭt, leh anăn msĕ si klei bi trông asei bi yam ta hdră êlan, leh čiăng mâo klei bi djŏ. Tơdah ƀu mâo anăn klei ngă klei bi kah khut khat. Snăn lĕ, msĕ si klei tơdah hŏng drei mĭn hlăm lăn ala, anăn ñu truh klei bi čĭk, leh truh klei bi blah ngă. Snăn. Anăn hĭn drei ƀuh hlăm anôk ala čar dap kngư drei. Drei ƀuh lu snăk, msĕ si djŏ lač klei bi kah mbha anăn djuê ôh, msĕ phung Jrai, leh anôk Jrai čiăng Jrai, leh Êđê čiăng Êđê, Mnông čiăng Mnông, leh anôk mâo mâo thâo djŏ Hnar čiăng Hnar, snăn. Snăn msĕ si, brei drei mâo klei luă gŭ drei pô. Leh anăn drei mâo klei blŭ thâo bi grăng. Ñu mâo klei mơak yơh. Tơdah lĕ čiăng prŏng, čiăng dlông. Anăn yơh msĕ si klei Aê Diê blŭ, ñu blŭ snei. Phung mâo klei Aê Diê doh jăk, sĭt suôr. Leh anăn mâo mâo sa mta klei arăng bi ƀuah ñu, leh anăn sa čô tui mă bruă kơ dôk knap. Tơdah drei mâo, hlăm drei mâo klei mtit, si klei mtit, drei mâo mâo dua, đa dôk mnê anei leh dôk mnê mkăn, mnê kơ ih leh, mâo drei leh, anăn drei dôk mnê mkăn. Snăn tăp năng arăng thâo klei anăn arăng mnă kiă kiam leh, tăp năng truh klei bi ngă kơ bi ih mơh klei anăn. Ƀiădah phung anăn mơh ñu khăp, ƀiădah phung anăn lu, snăn. Snăn si si hlăm klei blŭ, hlăm hdruôm hră Yôhan, kdrêč 14, leh 17 anăn. Jing Yang Mngăt Jăk, jing klei sĭt anei. Lăn ala, ñu amâo thâo kral ôh, diih thâo kral Yang Mngăt Jăk. Ƀiădah kơ dôk mbĭt ih, leh srăng dôk mbĭt ih, snăn. Snăn hĭn, hlăm êpul anăn, drei amâo tŭ ôh klei luă gŭ, amâo tŭ ôh klei dôk, klei arăng čiăng mdê mơh, klei drei čiăng mdê mơh, anăn ñu pia klei msĕ si ý riêng, ka mâo anôk sai. Anăn ñu, ƀiădah tơdah kơ mjing êpul, drei đăm ăl, đăm čŏng, đăm nač, kơ pô anei pô dih, drei đăm kuăn ôh, leh anăn jing tui si ñu, ñu čiăng nao, anei nao, anăn ti dih nao. Anăn jing phŭn sa, phŭn dua, đăm msĕ si ala čar Dap Ngư drei. Drei si ngă êpul. Leh, riêng kơ anôk anak čư̆ čiăng Dega drei, drei ka mâo êpul, ka mâo sang Aê Diê ôh. Ƀiădah anăn si phung tư gia, Yuăn pia tư gia phung ƀĭng hjan anăn. Ya ngă ñu mâo mnăm ƀĭng phung lăn ala. Ya ngă lăn ala ñu mgô̆ mgăn, ñu čăm biêng ti hnua phung đăo. Brei ñu mĭn dôk anei. Si ngă, ya si ngă arăng mčang kơ ñu, si ngă arăng mâo tui hluê ñu. Brei mĭn mơh, ya klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, klei hdĭp, leh ñu mjing ƀu djŏ. Ƀiădah klei blŭ ñu mdê mơh, leh bruă ñu mă mdê mơh. Snăn. Anăn arăng amâo nao lăn ôh, snăn. Arăng čiăng tui hluê kơ dlô klei mĭn ñu, amâo djŏ ôh tui hluê klei mĭn Aê Diê. Snăn. Tơdah phung, ñu pia phung knŭk kna, phung klin, leh ñu brei sa čô pia ñu klei đăo. Ñu pia klei êngiê kơ klei đăo, Yuăn pia quyền của mọi người công dân, quyền được, mọi người được sống, snăn tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo bất cứ tôn giáo nào, snăn. Leh ñu tui hluê gơ̆, ƀiădah leh, ƀiădah gơ̆ nao arăng mâo hŏk ôh arăng nao hlăm anei êpul dih, anăn gơ̆ leh đuĕ dăp leh nao êpul mgăt ƀiădah đăm sang, leh đăñ yăk gơ̆, leh anăn tui hluê Phrô, leh tui hluê phung Mi, phung Prăng, leh anăn lač kơ gơ̆ bi kdơ̆ng. Snăn. Ƀu djŏ mâo klei anăn. Kyuadah Yuăn klin anei drei ƀuh leh, klei mĭn ñu, leh anăn mrô sa, leh ñu ngă čhat ƀai, čiăng mŭt hlăm đảng ñu, mgô̆ mgăn, leh anăn cam đoan cam kết hŏng diñu. Snăn ñu jing kơ sa mta klei ƀuôn sang ñu mjang ôh. Msĕ si sang Aê Diê drei, drei ƀu djŏ mơ̆n mrâo mâo mơ̆ng anei ôh. Drei dôk hlăm čar Dap Ngư, dŭm êtuh thŭn, dŭm êbâo thŭn leh, tơdah. Leh anăn truh mâo klei sang công bố sang Aê Diê, Yuăn pia là tổng liên hội ti ƀuôn Lê A anăn. 1928 anăn. Ti ƀuôn 28, 29. Arăng mâo leh sang công bố anăn. Ƀiădah ñu nao tơl čăm biêng ti hnua leh mnah phung, đa phung nước ngoài gơ̆ djiê tŏk tôl anăn hŏng tŭ čăm biêng hĕ sang công bố. Yang dôk liên quan kơ tơdah. Ti anăn ƀuôn sang yang. Thậm chí leh diñu mă ƀuôn sang leh thuế, mă lăn, mă ala, leh anăn lu mnêč ñu ngă. Anăn leh diñu mâo klei tŭ juă, anăn jing sa mta klei tŭ juă. Anăn jing sa mta tŭ juă. Anăn jing amâo djŏ hlăm klei bhiăn, klei hdĭp mnuih. Anăn jing klei bhiăn, klei ih riêng ñu pô, klei mĭn ñu pô. Amâo djŏ klei bhiăn mơ̆ng ƀuôn sang čiăng. Ƀuôn sang čiăng tui si gơ̆ mĭn, tui si gơ̆ kơ mjing mă. Ƀiădah ñu mgô̆ mgăn snăn, sĭt thâo djŏ. Lý do, tơ ƀuôn, phung ƀuôn sang mâo khăp kơ ñu. Snăn, kyua klei čhat ñu, kyua klei ƀai ñu. Ñu anăn arăng amâo nao lăn ôh, snăn lač ƀuôn sang čhat, lač ƀuôn sang amâo čiăng kơ knŭk kna. Mgô̆ mgăn ƀuôn sang, mă čăm biêng ti hnua, leh krư̆ đăl, bi huĭ lu čăp mta. Leh anăn bi mdjiê hlăm klei hgăm. Anei kâo yua kâo, kâo lač sĭt, kâo jing msĕ si kâo pô mtô, kâo mnăm jăk nao phung ayŏng adei. Dŭm čô djiê. Ênuk dŭm tal hlei lŏ tơ ti ƀuôn djiê. Hĭn, đa gơ̆ mă bruă đa bi mdjiê gơ̆, đa 30 thŭn, đa 40 thŭn, đa nao ti 50 thŭn djiê, snŭk djiê snăk, đa mdjiê hŏng êa drao djiê hŏng klei hgăm. Ƀiădah mdjiê leh amâo mâo pô thâo, ñu hŏng klei hgăm snăk mnêč snăn. Anăn ƀiădah leh arăng thâo klei anăn, ƀiădah arăng gơ̆, arăng mâo sŏng lač ôh. Tơdah leh thâo, gơ̆ thâo lač anăn, diñu anăn, ñu hŏng mă anăn, leh bi mdjiê, hdơ̆ng ñu ngă. Lu sĕ ta ayŏng adei kơ ti i luă na, ayŏng gơ̆, jih ayŏng gơ̆, lăm jih adei gơ̆. Anăn adei gơ̆ jing bác sĩ, na ti ƀuôn Tuăt anăn. Ih ƀuh yơh. Leh ta kơ sar kla gơ̆, dah kơ tui lĭn, dah ñu lŏ mă, dua mă ayŏng adei gơ̆ thâo jih mơh. Mâo jih ôh. Leh anăn kơ sar siam gơ̆ anei, jih mơh anei. Sĕ ti mă i năk anei, ƀuôn la anei, jih mơh anei. Năng năng tŭ jih mơh sơbuh tu. Tơdah kơ lui hăm mnuih ñu thâo jih. Anăn, gleh hăm mnuih ta jih. Anăn, arăng dlăng kơ ñu mâo jăk ôh. Arăng dlăng ñu mâo mơak ôh. Anăn jing knŭk kna phung jhat ƀai. Djŏ čiăng anôk Êđê ka, wăt Yuăn ñu ngă msĕ mơh, jing jih mơh. Anăn kâo ƀuh leh anăn mâo arăng srăng kbiă đuĕ, arăng srăng nao êpul mkăn. Êrah êpul, tơ ñu nao, ta ƀuh leh Hội Thánh Tin Lành anăn. Êpul kơ ñu khăp, êpul ñu čiăng, êpul ñu tŭ ư leh, êpul anăn jing sa ai hŏng ñu leh. Dŭ anăn tơdah nao mbĭt anăn jing soh klei bhiăn Aê Diê. Anăn yơh sĭt kbiă đuĕ. Yơh wăt djiê leh wăt hdĭp, na, yơh Aê Diê ñu quyết định. Mnuih mâo quyết định na. Jih jang mnuih ƀun ăt djiê, mdrŏng ăt djiê mơh, leh knhâo ăt djiê mơh, leh mluk kơ drei ăt djiê sơăi. Sa ƀiădah ngă sa tăn kơ. Ăt mei bi mni lač jăk kơ Aê Diê, leh lač jăk kơ jih jang phung dôk hmư̆, lăm êwa angĭn anei, kâo mjưh kơ anăn. Amen.